E-gikinoo'amaagozijig bami'aagaans. Kate miinwaa Cat gii-nagajitoonaawaa naatoowaad gegoo. Wiinwaa e-kinoo'amaagozijig gii-ayaanaawaa gegoo ezhiwebak. Wenesh waa-shamaad e-kinoomaagozijig giigoonh apii kinoomaagegamig boontaamagak? E-kinoomaaged gii-ayaan gegoo ezhiwebak. Zaam niibina gii-ayaawag binoojiinyag waa-naadamaageyaad wii-shamaawaad Fred. Nicole dawendaan wii-naadamaaged. Niin nga-shamaa Fred, gii-kida Nicole. Matt dawendaan wii-naadamaaged. Niin nga-shamaa Fred, gii-kida Matt. Billy dawendaan wii-naadamaaged. Niin nga-shamaa Fred, gii-kida Billy. Melissa dawendaan wii-naadamaaged. Niin nga-shamaa Fred, gii-kida Melissa. Kate miinwaa Cat gii-ayaanaawaa gegoo nendamowin. Wiinwaa dinendamowin daa-naatoonaawaa ezhiwebak. Bebezhig giinwaa gdaa-daapinaanaa memeshkwad, Cat gii-kida. Fred da-ayaan shki-wiigwaam ensa boontaang, Kate gii-kida. Owe aawan gichi-nishing nendamowin, gii-kidowag e-gikinoo'amaagozijig. E-gikinoo'amaagozijig bami'aagaans.